สูตรผูกตี้หก ทีฆนิกาย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ลำดับธรรมเทศนา พรหมชาลสูตร อันมีในทีฆนิกายสุตตันตปิฎกมาเถิงผูกถ้วนหก ดังจักสังวรรณนาไปไปหน้านี้เต๊อะ พระอรรถกถาจารย์เจ้าได้สำแดงยังปริยัติสามประก๋าน ต๋ามตี้ว่ามาแล้วนั้น ในตี้นี้จักสำแดงคุณอันมีในปิฎกตังสาม ต้านจึ่งออกกำว่า วิ นะเยปะนะ สุปฏิปันโน ดังนี้เป๋นต้น อธิบายว่า เจ้าภิกขุต๋นปฏิบัติดีในพระวินัย อาศัยซึ่งศีลสัมปทา คืออันบัวละมวลล้วนถ้วนแห่งศีล ดังอั้น ก็ย่อมได้เถิงวิชชาสามประก๋าน มีทิพพจักขุเป๋นต้น ตาสังเยวะ ตัตถะ ปะเภทะวะจะนะโต เหตุพระพุทธเจ้ากล่าวยังนัยยะประเภทแห่งศีลสังวรไว้ใน วินัยปิฎกนั้นแล เจ้าภิกขุต๋นได้ปฏิบัติดีในพระสุตตันตปิฎกอันอาศัยซึ่งสมาธิสองประก๋าน คืออุปจารสมาธิและอัปป นาสมาธิ ดังอั้นก็ย่อมได้เถิงอภิญญาตังหกประก๋าน เหตุพระพุทธเจ้ากล่าวยังนัยยะแห่งสมาธิสองประก๋านนั้นไว้ในพระสุตตันตปิฎกนั้นแล เจ้าภิกขุ ต๋นได้ปฏิบัติดีในพระอภิธรรมปิฎก อันอาศัยซึ่งอันบัวละมวลแห่งปัญญา คือวิปัสสนาปัญญา ก็ย่อมได้เถิงยังปฏิสัมภิทาญา ณสี่ประก๋าน เหตุพระพุทธเจ้ากล่าวยังนัยยะแห่งวิปัสสนาญาณ อันเป๋นเหตุหื้อยังได้เถิงปฏิสัมภิทาไว้ในอภิธรรมปิฎกนั้นแล เหตุดังอั้นปุคค ละผู้บำเพ็ญยังปริยัติโดยปริสุทธาจิต อันเป๋นเหตุหื้อได้เถิงยังนิสสรณะ ก็ย่อมได้เถิงยังคุณตังหลายสามประก๋าน คือวิชชาสาม อภิญญาหก และปฏิสัมภิทาญาณสี่ ลำดับโดยดังกล่าวมานี้แล จ๋าโดยพุทธวจนะเป๋นสาม คือปิฎกตังสามอันนี้แล จ๋าโดยพุทธวจนะตี้เป๋นห้า โดยนิกายตังห้า หากได้กล่าวมาแล้วแต่ ปายหลัง ส่วนว่าพุทธวจนะตี้ว่าเป๋นเก้านั้น ย่อมเป๋นเก้าโดยองค์ตังเก้า มีสุตตัง เคยยังเป๋นต้น เปิงฮู้ดังนี้เต๊อะ สุตตัง หมายเอาถ้อยกำตี้พระพุทธเจ้าสำแดงอัตถะใจ๋ ความได้เป๋นเรื่องนึ่ง อันเป๋นต้น มังคลสูตร รัตนสูตร มหาปรินิพพานสูตร เคยยังนั้นแม่นสูตรตังหลาย อันเป๋นจุณณิยบท คือถ้อยกำธรรมดา คาถาสูตร อันจื้อว่าเคยยะ ไวยากรณัง อันได้แก่ถ้อยกำตี้พระพุทธเจ้าสำแดงเป๋นจุณณิยบทตังหมด คือได้เป๋นถ้อยกำธรรมดา ก็มีคาถามาสูนนั้นแล คาถานั้นได้แก่สูตรตังหลาย อันนับได้ 110 สูตร อันพระพุทธเจ้าหากสำแดงโดยถ้อยกำ เป๋นคติแป๋เบา มีกรุณาหูถูก อันตี้เป๋นต้น พุทธมิตตัง พระกวาตา จื้อว่าคาถาอุทานังนั้น คือว่า ถ้อยกำตี้พระพุทธเจ้าอาศัยเซิ่งโสมนัสญาณะแล้ว กล่าวถ้อยกำอันควรชมจื้นยินดี จื้อว่าอุทานะ อิติวุตตะกัง นั้นหมายเอาถ้อยกำตี้พระพุทธเจ้ายกขึ้นมา ตั้งก่อนแล้ว จึงเตสนาแก้ไข อธิบายความนั้นหื้อกว้างขวางออกไป กล่าวโดยย่อ ปอเป๋นตี้เข้าใจ๋ในภายหลัง อันได้แก่อุเตสะ นิเตสะ และนิคมะ นั้นจื้อว่า อิ ติวุตตะกัง จาตะกัง อันหากได้แก่จาตะกะตังหลาย อันนับเข้าได้ 550 จาตะกะ มีอปัณณะกะจาตะกะเป๋นต้น อันพระพุทธเจ้าเตสนา สำแดงยังปุพพ จริยาแต่ปางหลัง จื้อว่าจาตะกะ อัพภูตะธัมมัง อันได้แก่ถ้อยกำตี้พระพุทธเจ้าหากกล่าวสำแดง ธรรมอันประกอบไปโดยอัจฉริยธรรม คือธรรมอันเป๋นอัศจรรย์ ปูนดีเงิด ใน บาลีว่า สัพเพสังอัจฉริยะพุทธธัมมังปริสังยุตตัง อันว่าสูตรตังมวลอันประกอบไปโดยอัจฉริยะอัพภูตธรรม อันพระพุทธเจ้าหากเป๋นไปกับโดยนัยยะว่า จัตตาโร เม ภิกขเว อัจฉริยาอัพภูตธัมมานิ เป๋นต้น ได้จื้อว่าอัพภูตธัมมะ เวตลัง นั้นได้แก่ก๋านกล่าวเรียงรายถ้อยกำใจ๋ความ หื้อเป๋นเรื่องดีงาม ตี้ผู้ถามได้ฮู้ได้เข้าใจ๋ แน่แจ้งแล้ว ได้ถามต่อๆ ขึ้นไปแถมได้ในบาลีว่า สัพเพปิ เวตลันตัญจา ตันทะจา รัตถา ปุจฉิตัง ดังนี้ แป๋ว่าแม่นสูตรตันตะตังหลายอันหื้อได้ยังความยินดี ต่างๆ แล้ว จึงถามเป๋นดังจุลเวทละสูตร มหาจุลเทวละสูตร สัมมาทิฏฐิสูตร สักกปัญหาสูตร และสังขารภาชนิยสูตร เป๋นต้น สูตรตังหลายฝูงนี้ได้จื้อว่าเวท ละเสี้ยงแล พุทธวจนะเก้าประก๋าน อันประกอบไปโดยองค์ตังเก้า มีสันนี้แล พุทธวจนะ 84,000 ขันธ์ จักจะโดยขันธ์นึ่งขันธ์นึ่ง โดยประก๋านสันใดจะเปิงฮู้ดังนี้ จะโดยขันธ์มี บทว่า ตวาสีติ ปุทธาโต กัณหิ เย ธัมมา ปวัตติโน ดังนี้เป๋นต้น โดยตี้แต๊ลำดับขันธ์ตังหลายฝูงนั้น หื้อเป๋นขันธ์อันนึ่งในอันใดอันเปิงฮู้ โดยนัยยะว่า ตัตถะเอ กานุสสาติกัง สุตตาเอโก ธัมมขันโธ ดังนี้เป๋นต้น ลำธรรมตังหลายฝูงนั้น สูตรอนุสนธิ หื้ออันนึ่งอันใด ได้จื้อว่าธัมมขันธ์อันนึ่ง คือธรรมตี้มีสันนิบาตเต้านั้น ธัมม ขันธ์ กัณณัง อันว่าก๋านนำธัมมขันธ์เปิงฮู้ โดยคาถาวานุสนธิ คือว่าก๋านติดต่อถ้อยกำ หาก๋านบ่หื้อได้ขาดเสียกั๋นแต๊ และก๋านเป๋นดังอั้น คาถานุสนธิอันนึ่งอันใด ก็เป๋นธัมมขันธ์อันนึ่ง ใน คาถาปัณฑะ คือก๋านติดต่อสืบเนื่องแห่งคาถาตังหลาย ก๋านถามปัญหาและก๋านแก้ปัญหา อันใดตี้ถามและแก้กั๋นเสี้ยงใจ๋ความแล จื้อว่าธรรมขันธ์อันนึ่ง เพียงว่ายังถามและแก้กั๋นไปเสี้ยงไปเมี้ยนเตื้อ ก็ยังบ่ได้จื้อว่าธรรมขันธ์ กั๋นว่าวิสัชนาถามตอบกั๋นเสี้ยงใจ๋ความ ตั๊ดตี้ใดตั๊ดตี้นั้น ก็ว่าเป๋นธรรมขันธ์อันนึ่งแล เปิ้นดังในอภิธรรมามาติกาเตสนาอันนึ่ง เป๋นธรรม ขันธ์อันนึ่ง ทุกขเวทนาก็เป๋นธรรมขันธ์อันนึ่ง วาระจิตเสวยวิบากและอันก็เป๋นธรรมขันธ์อันนึ่ง เปิ้นดังในพระวินัยนั้น วัตถุอันนึ่งย่อมมีมาติกา ปทภาชนิยะ อันตราปัตติ อนาปัตติ ย่อมมีอยู่ในเรื่องเดียวกั๋น รวมตังหมดนี้เป๋นธรรมขันธ์อันนึ่ง แม่นอนุปัญญัติตี้มีมาเมื่อไปลุนอันพระพุทธเจ้าปัญญัติมาแถมนั้นก็เป๋นธรรมขันธ์อันนึ่ง แม่นวาจาทากะอันนึ่งก็เป๋นธรรมขันธ์อันใดอันนึ่งต๋ามคาถา นุสนธินั้นแล เหตุดังอั้นพระพุทธวจนะตังมวลจึงนับเข้าได้ว่า 84,000 ขันธ์ ต๋ามนัยยะธรรมขันธ์ตี้ว่ามานี้แล เอวัมเมตัง ปะเภทะโต สุรัสสะวะเสนะ เอกวิธัง พระพุทธ วจนะตังมวลว่ามีรัสสะเป๋นนึ่ง คือวิมุตติรัสสะ ว่าเป๋นสอง คือพระธรรมและพระวินัยดังนี้เป๋นต้น วสีคณาจั๋นเจ้าตังหลาย มีพระมหากัสสปะเถรเจ้าเป๋นประธาน อันกระตำ ยังสังคายนาแขวนกฎหมายไว้ว่า อันนี้เป๋นธรรม อันนี้เป๋นวินัย อันนี้เป๋นปฐมพุทธวจนะ มัชฌิมพุทธวจนะ มัชฌิมพุทธวจนะ อันนี้เป๋นวินัยปิฎ กะ อันนี้เป๋นสุตตันตปิฎกะ อันนี้เป๋นอภิธรรมปิฎกะ อันนี้เป๋นทีฆนิกาย อันนี้เป๋นมัชฌิมนิกาย อันนี้เป๋นสังยุตตนิกาย อันนี้เป๋นอังคุตตรนิกาย อันนี้เป๋นขุททกนิกาย อันนี้เป๋นนวังคสัตถุสา สนะ อันนี้เป๋นธรรมขันธ์ 84,000 ขันธ์ ว่าดังนี้แล้วก็จึงลวดสังคายนา บ่เต้าแต่นั้นก็ยังได้แขวนกฎหมายเปรียบเทียบไว้ในปิฎกะตังสามอันมีประก๋านต่างๆ คืออุทานสังคหะ เปยยาละสังคหะ คือเป๋นเอกนิบาต ทุกนิบาต สังคหะ สังยุตตสูตรตังหลายรวมกั๋นไว้ในกฎอันเป๋นมูลปัณณาสะ อุปริปัณณาสะ และทำหมวดรวมกั๋นไว้ตั้งไว้ หื้อเป๋นอรหันตาเจ้าตังหลาย อันเป๋นหมู่เป๋นจุม เปื้อหื้อฮับฮู้และสั่งสอนสืบกั๋นต่อไป ได้กระตำสังคายนาโดยประก๋านสันนี้ นับได้ 7 เดือน จึงจักบัวละมวลแล สังคี ติปริโยสาเน ในเมื่อแล้วแห่งก๋านสังคายนาธรรม มหาปฐวี อันว่าแผ่นดินหลวงอันหนาสังขยาว่าได้ 240,000 โยชนา เหมือนดังจักมีจิตใจ๋อันบังเกิดความยินดี หื้อสา ธุก๋านโดยนัยยะว่าศาสนาพระพุทธเจ้าอันพระมหากัสสปะเถรเจ้าเป๋นประธาน หากได้กระตำสังคายนาอาจสามารถหื้อเป๋นไปเสี้ยงจิรก๋านยาวนานได้ 5,000 พระวัสสาเต๊อะแล เหมือนดังจักฮู้กั๋นก๋านตำสัง คายนาดังอั้นแล้วก็หวั่นไหว มีประก๋านต่างๆ มากนัก สัมปะกัมปิ ก็ไหวแล้วไหวเล่าอยู่ใจ๊ใจ๊ นัยยะนึ่งว่าไหวขึ้นไหวลง สัมปเวธิ ก็สนั่นไปมา บ่เต้าแต่นั้น อเนกานิ อัจ ฉริยานิ อัจฉริยะตังหลาย อันบ่ใจ้กาละก็เกิดมีอันมากนัก อยัง ปฐมมหาสังคีตินามะ อันนี้ได้จื้อว่าปฐมมหาสังคายนาแล เหตุดังอั้น อัตถก ถาจั๋นเจ้าจึงกล่าวว่า ยา โลเก สันเตหิ ปัญจาหิ กัตตา เตนะ ปัญจสัตตานิ จะ เถเรเหวะ กะตัตตา จะ เถริกาติ วุจจาติ มัง วะ ยา สังกิตติ อันว่าสังกิตติอันใด สันเตหิ ปัญจาหิ อันพระอรหันตาเจ้าตังหลาย 500 ต๋นกระทำ หากกระทำแล้ว เตนะ เหตุดังอั้น สังกิตติ อันว่าสังกิตติอันนั้น ปัญจสัตตสังกิตติ ได้จื้อว่าปัญจสัตตสังกิตติแล ประก๋านนึ่งว่า สา สังกิตติ อันว่าสังกิตติอันนั้น วุจจาติ อันผู้มีผญาหากกล่าว เถริกา จื้อว่าเถริกา เถริกสังกิตติ เถเรเหวะ กัตตา เหตุว่าสังกิตติอันนั้น อันเถระเจ้าตังหลา ยหากกระทำแล้วแล ห้องนี้ได้สำแดงปัทมสังกายนาและปหิรณิทานะก็แล้วเต้านี้ก่อนแล พระอัตถกถาจั๋นเจ้าได้สำแดงปหิรณิทานแล้ว บัดนี้จักนิกรรมารภกำจักสำแดงยังอัปพ นรณิทานา จึงกล่าวคาถาโดยกำว่า อิมัสสะปะทะมหาสังกายนานิ ยายาคานัง ยาสาเน ดังนี้เป๋นต้น ในเมื่อยังกระทำปัทมสังกายนาอยู่ และกระทำสังกายนาพระวินัยสุดแล้ว มาเถิงพระสุตตันตปิฎกะดังอั ้น พระมหากัสสปะเถรเจ้าเมื่อจักถามยังพรหมจารรสูตรอันเป๋นอาทิเบื้องต้นแห่งทีฆนิกาย จึงถามพระมหาอานันทะเถรเจ้าว่า อาวุโส ดูกรา มหาอานันทะ ต๋นมี อายุ พระพุทธเจ้าเตสนาพรหมจารรสูตรในตี้ใดแล ปรารภปุคคละผู้ใดจา เมื่อพระมหากัสสปะเถรเจ้าถามสันนี้ พระมหาอานันทะเถรเจ้าจึงกล่าวกำมีต้นว่า เอวัมเม สุตัง ดังนี้เป๋นต้ น เหตุนั้นจึงว่า เอวัมเม สุตัง นี้เป๋นนิทานแห่งพรหมจารรสูตรอันพระมหาอานันทะเถรหากกล่าวเมื่อปัทมสังกิตติกาละนั้นแล ในบทตังหลายฝูงนั้น บทว่า เอวัง เป๋นนิบาต บทว่า เม เป๋นสรรพนาม บทว่า ปฏิปันโน กำว่า ปฏิ ตั๋วนั้นเป๋นอุปาสกะ บทว่า โหติ เป๋นอาขายตะ และปทวิภาคะ คือว่าแจกบทเล่าเปิงฮู้ดังนี้ เอวังสัตตา จ๋าโดยอรรถะ คือว่าแป๋เป๋นอเน กกถา คือว่ามีอรรถะใจ๋ความอันมากนัก คือว่าบอกอุปมาและอุปาเทศะ สมหังสนะ เมื่อเลื่อมใส กหปฏิ กหอาการะ นิทัสสนะ และวรธารานะ และเอวังสัตตา ใน บทว่า เอวังจะเตนะ มัชฌานะ กะตะปัง กุสลัง ปะหุง ปะ เอวังสัตตา ตั๋วนั้นบอกอุปมา เอวังสัตตา อันมีในบทว่า เอวัง เต อธิกามิตาปัง ปฏิกามิตาปัง บอกอุปาเท ศะ เอวังสัตตา ในบทว่า เอเมตัง สุขะตัง บอกสมหนักขณะ คือเลื่อมใส และเอวังสัตตา ในบทว่า เอวะเมวะ ปะนายัง วะสะติ เป๋นต้น บอกกหละหะกรรม คือกรรมติเตียน เอวังสัตตา ใน บทว่า เอวังภันเต นั้นบอกปาฏิกาหะ คือฮับเอาแล เอวังสัตตา ในบทว่า เอวังโข อะหังภันเต อันบอกอาการะ เอวังสัตตา ในบทว่า เอวัญจะวะเตหิ เตนุปะสังกามิตุง อนุกัมปังอุปาทายาติ นั้นบอกนิทัสสนะ เอ วังสัตตา ในบทว่า เอวังโนเอทะโหติ นั้นบอกอวทารณา คืออันห้ามเสียนั้นแล เอวังสัตตา บอกบทว่า เอวัมเมสุตัง นี้บอกยังอาการะ นิทัสสนะ ในสามประก๋านนี้ได้สำแดงอาการะโดยเอวังสัตตา ว่าสันนิพพะคะวะโต วจนัง พระธรรมเทศนาอันเป๋นถ้อยกำแห่งพระพุทธเจ้า อันเข้ามาสู่โสตะตวาทิฏฐิแห่งข้า และธรรมอันนั้น เป๋นอันควรแก่ภาษาแห่งคนตังหลายแต๊แล พระพุทธเจ้าหากเทศนาธรรมโดยมคธภาษาสิ่งเดียว คนฝูงอันมีภาษาต่างๆ ออกไปก็เปิงฮู้ต๋ามภาษาแห่งต๋นแล พระธรรมเทศนาอันนั้นประกอบไปโดยคัมภีร์สี่ประก๋าน คือ ธัมมะคัมภีร์ และ อัฏฐ คัมภีร์ เทศนาคัมภีร์ ปฏิเวทคัมภีร์ เป๋นอันงืดอันควรอัจฉริยะอัศจรรย์มากนัก เพราะว่าประกอบไปโดยอัฏฐพยัญชนะอันเกิดแต่อัจฉริยะตี้อันอ่อนละเอียดสุขุมบานยิ่งนัก แห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมนั้นอันข้าต๋นจื้ออานันทา เมื่อใค่บังเกิดยังโสตุกัมปนตาแก่โสตุชนตังหลาย อันนึ่งปุคคละผู้ใดป้วยจักอาสามารถฮู้โดยประก๋านตังมวลนั้นจา เอตังสุตตัง อันว่าสูตรอันนั้น เม มายา อันข้าสุตตัง หากได้สดับฮับฟัง เอ วัง มากว่า เอเกนะ อาการะนะ โดยอาก๋านอันนึ่ง คือโดยมคธภาษาสิ่งเดียว อันนี้เอวังบอกอาการะ เอวังสัตตาบอกนิทัสสนะ นั้นว่าพระมหาอานันทะเถรเจ้ามักใค่ป้วยหื้อต๋นหื้อป๊นจากกรรมติเตียน จึงกล่าวว่า นะหัง ส ยัมภู ส่วนต๋นแห่งข้าอันเป๋นสยัมภูก็หาบ่ได้ ธรรมอันนี้ข้าตรัสฮู้โดยต๋นแห่งข้าสิ่งเดียวก็บ่มี พระมหาอานันทะเถรเจ้าได้สำแดงว่าต๋นบ่เป๋นสยัมภูแล้ว จึงสำแดงสูตรตังมวลอันต๋นตี้ควรกล่าวว่า เอ วัมเมสุตตัง อันว่าสูตรอันนี้ เอวังบอกนิทัสสนะแล เอวังสัตตาบอกอัฏฐารณะ คือได้กำว่าดังนี้ พระมหาเถรเจ้าเตเสนโต มักใค่สำแดงยังกำลังธารณะ คือตะลงจำไว้แห่งต๋นอันควรแก่ เอต ถะคะ ตี้พระพุทธเจ้าหากตังไว้ว่า เอตัง กัง ภิกขะเว มะมะ สาวกานัง ภิกขูนัง ปิยาติตัง อานันโต กาติมัตตานัง สาติมัตตานัง อุปาทานะกัง ยะติตัง อานันโต ดังนี้ ว่าลำภิกขุตังหลายตี้เป๋นสาว กะแห่งตถาคตะ ต๋นได้สูตรเฮียนมามากนัก ก็มีคติอันตะลงจำกำสอนแห่งพระตถาคตะ มีสาธิอันมาก อานันทะต๋นได้ อันว่าอานันทะต๋นนั้นอันประเสริฐยิ่งนัก อันนี้ควรแก่ เอตถะคะ อันพระพุทธเจ้า หากตังไว้ อันนึ่งเปื้อหื้อควรแก่พระมหาธรรมเสนาปฏิ สารีบุตรเถรเจ้าหากกล่าวสรรเสริญว่า อายัสมา อานันโต อานันทะ กุโล นิโรติ กุสโล อุปาทาระหุกาโล อันว่าพระมหาอานันทะ ต๋ น มีอายุนี้เป๋นผู้สลัดในอัฏฐบาลี เป๋นผู้สลัดในอักขระพยัญชนะตังมวล เป๋นผู้สลัดในสัตตาตั๋วผิดตั๋วจ้อ เป๋นผู้สลัดในเบื้องต้นเบื้องปลาย เป๋นอันควรแก่ก๋านสรรเสริญยิ่งนักสันนี้แล เมื่อเป๋นดังว่ามานี้ พระมหาอานันทะเถรเจ้า ก็บังเกิดโสตุกัมปตาแก่สัตว์ตังหลาย และอันสูตรอันข้าได้ยินได้ฟังมานั้นก็บ่ถอยบ่ยิ่ง โดยอัฏฐพยัญชนะสักอันเป๋นอันบ่ควรหัน โดยประก๋านอื่นมากว่า จักลังกาเสียจากตี้ข้าได้ยินได้ฟังบ่มี เอ วัง ก็หากเป๋นดังข้าได้ยินได้ฟังโดยประก๋านสันนี้แล อันนี้ว่าเอวัง บอกอวทารณา ห้ามตางตี้อื่นเสีย ดังเมสัตตาในบทว่าเอวัมเมนั้น บอกอัฏฐะใจ๋ความสามประก๋าน คือบอกมายาในบทว่าคาถาภิกขิติ กิตตังเม อาโจ ในยังในตี้นี้แป๋ว่าเมเหมือนมายา บอกมายาหัง อันเป๋นดังบทว่าสาธุภันเต มายังภะคะวา สังขิเตนะธัมมัง เตเสตุ ในตี้นี้เมแป๋ว่าเหมือนมายหัง เมบอกมะมะ ดังอันเป๋นบทว่าธัมม ตายะเม ภิกขะเว เมตั๋วนี้ก็หื้อแป๋เหมือนมะมะ ปั้นดังสุตะสัททาอันมีในบทว่าเอวัมเมสุตังนั้น บอกอัตถะใจ๋ความว่าเป๋นอันมาก คือบอกอุปาสกะ อนุปาสกะ กะหนากะละ วิสุตากิริทา อุปาจิตะ อนุโยกะ โสตาวิญญายะ และโสตะทวารานุสาสาวิญญาตะ ตี้บอกอุปาสกะ อนุปาสกะนั้นหากมีมา แต่พระอัฏฐกถาจ๋ารย์เจ้าก็บ่จักพโยคเอาไว้หื้อหัน และบอกงามังกาละ ณาอันเป๋นบทว่าเสนายะปาสุโต สุตะในตี้นี้ว่าเป๋นปาสุโต มักว่ากัจฉันโต แป๋ไปแล เสนายะในหมู่เสนา บอกว่าวิสุตะ เป๋นดังบทว่าสุตะธัมมัสสะปัสสะโต สุตะใน ตี้นี้ได้แก่วิสุตะ แป๋ว่าอันปวบริสุทธิ์ บอกกิริทะ คือหื้อหม่นหมอง เป๋นดังบทว่าอวสุตะ อวสุตัสสะ ในตี้นี้แก่ว่าเป๋นอันเปียะจุ่มโดยกิเลส เป๋นเหตุหื้อหม่นหมอง และบอกอุปาจิตะ เป๋นดังบทว่าตุมเห หิปุญญังปะสุตังอนัปปะกัมปัง ในตี้นี้แก่ว่าหอมยับสะสมไว้ อย่าบอกอนุโยกะ เป๋นอันพโยจนาไสยานัง ปะสุตัง เถรา ในตี้นี้แป๋ว่าประกอบ บอกโสตาทิไส ยะ เป๋นดังบทว่าทิฏฐังสุตังมะตัง อันโสตวิญญาณะจักเปิงฮู้ บอกโสตะทวารานุสาสาวิญญาตา เป๋นดังบทว่าสุตัทธะโล สุตานิจจโย เป๋นอันตรงจ๋ำไว้ยังอันฮู้ระนึกต๋ามโสตะต วาระวิธี สุตะสัททา ในตี้นี้แป๋ว่าอันตรงจ๋ำไว้โดยระนึกต๋ามโสตะตวาระวิธีแห่งต๋น และนัยยะนึ่ง เอวัมเมสุตัง นี้ได้สำแดงยังโยนิโสมนสิการะ กิริยาอันฟังโดยอโยนิโสมนสิการะนั้ น อันตรงจ๋ำไว้โดยประก๋านตังมวลบ่ได้ เหตุว่าบ่ตั้งใจ๋ฟังโดยกาละวะนั้นแล ประก๋านนึ่ง โดยบทว่าสุตัง ได้สำแดงยังวิเขปะ คือบ่ฟุ้งซ่านแจ้งแก่ใจ๋ และในเมื่อใจ๋อันฟุ้งซ่านอยู่ ปุคคละผู้ฟังก็ย่อมจักกล่าวว่า ข้ายังบ่ได้ยินเตื้อแล ป่วยจักหื้อกล่าวซ้ำแถมเล่า กิริยาอันฟังธรรมโดยโยนิโสมนสิการะนี้ก็ย่อมหื้อได้ยังสัมปาทิจักกะเก้าประก๋าน คือแล้วยังอัตตสัมมาปาทินิ และบุพเพกตปุญญาตา และเหตุหากหื้อได้ยังอ ปาณิหิตะ และปุพเพอากาตปุญญาตา ดังอั้นก็ย่อมได้ฟังธรรมด้วยจิตใจ๋อันบ่ฟุ้งซ่าน และย่อมหื้อได้ยังสัพปุริสาปุริสายะ คืออันเป๋นเหตุหื้อได้เข้าเสพกับโดยสัพปุริสา และเป๋นเหตุหื้อได้สัมปาติจักกะเก้าประก๋าน คือปาริรูเต สวาสา ปุพเพกาตปุญญาตา อัตตสมาปาณิเทจา และสัพปุริสูปาสังเสวา ก๋านฟังธรรมด้วยโยนิโสมนสิการะ ก็ย่อมเป๋นเหตุหื้อได้สัมปาติจักกะตังสี่ประก๋านว่ามานี้ แล ควรหื้อถือเอาสัททากัตถะ คือใจ๋ความแห่งสัททา เป๋นดังกล่าวมาแล้วนี้แล บัดนี้ จักอธิบายปัจจยัตถะ คือใจ๋ความแห่งบาลี ในบทว่า เอวัมเมสุตัง ปรากฏแจ้งแก่เปิงฮู้ดังนี้เต๊อะ โดยบทว่า เอวัมเม สุตัง นั้น พระมหาอานันทะเถรเจ้า ผู้บ่ละเสียยังสติแห่งต๋น อันพระพุทธเจ้าเตสนาหื้อฮู้อันนึ่ง บ่ใค่ละเสียยังอาสัพปุริสาภูมิ จิ่งปฏิญญาณยังภาวะแห่งต๋น อันเป๋นสาวกะแห่งพระพุทธเจ้า แล้วลงสู่สัพปุริสะภูมิ ยังใจ๋ความแห่งต๋นหื้อหลุดป๊นออกจากส มถะ แล้วอันตั้งอยู่ในธรรม และสำแดงว่าโดยต๋นยินได้ฟังแต่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าอันนึ่ง ก็ได้สำแดงยกย่อพระพุทธเจ้าต๋นเป๋นครู แล้วกล่าวธรรมอันใดว่า เป๋นถ้อยกำแห่งพระพุทธเจ้าต๋นธรรมเป๋นธรรมา จักกะ ผู้ยังจักกะ คือธรรมหื้อเป๋นไป อันเป๋นเหตุหื้อเป๋นพยาจักกะ ย้อนธรรม และอันหากตรัสรู้ และได้กล่าวอาสิหนาถะว่า ต๋นเป๋นอุสุภาราจา ต๋นประเสริฐอันทรงยังตัสสะปะราญาณะหื้อเถิง เวสารัญจะญาณตังสี่ คือปุทธัญจะเตญาณัง อันตราเยญาณัง นิญาณิเกญาณัง อาสาวะขะเยญาณัง ว่ากำอันนี้เป๋นกำแห่งพระพุทธเจ้าแต๊ บ่ใจ้สาวกะเป๋นผู้กล่าวแล กำว่า เอวัมเมสุตัง เปียงเต้านี้ จื้อก็ย่อมยังอสันทิญญา คือก๋านก็บ่เจื้อหื้อเสี้ยงหื้อหมดไป เป๋นเหตุหื้อบังเกิดยังศรัทธาสัมปทา คือก๋านหื้อเถิงพร้อมกำโดยก๋านเจื้อเหตุ ดังอั้นพระปูรณาจารย์เจ้า จิ่งกล่าวว่า วินาสายาติ อา สัตถังสัตถัง อาวัคเขติสาสเน เอวัมเมติ มิจเฉวังวะตัง โคตมะสาวโก อันนี้แก่ว่าโคตมะสาวโก อันว่าสาวกะแห่งพระพุทธเจ้าต๋นจื้อว่าโคตมะ วะตัง มักว่าวะตันโต อันกล่าว เอวัมเมสุตัง อิติ เอวังวะจะนัง กำว่า เอวัมเมสุตัง อันนี้อย่างเดียว วินาสายาติ ก็ย่อมหื้อฉิบหายเสียยังอสันทิญญา คืออันหาศรัทธาเจื้อใสบ่ได้ วัดเถติ ก็หื้อจ๋ำเริญ สัตถัง ยังศรัทธาอันเจื้อใส สาสเน ในศาสนา และเหตุดังอั้น ขียัง อันพระมหาอานันทะเถรเจ้าหากกล่าวว่า เอวัมเมสุตัง นั้นก็ย่อมหื้อแล้วยังพโยจนะและคุณมีประก๋านต่างๆ ดังกล่าวมานี้แล พระอัฏฐกถาจารย์เจ้าได้สำแดงสังวรรณนาใน บทว่า เอวัมเมสุตัง เป๋นอันสมฤทธิปริปูณาแล้ว บัดนี้จักสังวรรณนา ในบทต่อไปว่า เอกังสมานัง ยังจิ่งออกบทว่า เอกันติกามาปานาอาริยาจานิเตยโส อันนี้เป๋นต้นบทว่า เอ กัง เป๋นกำสำแดงยังกะนะนาปริจเจตา คือก๋านหื้อกำหนดนับส่วนบทว่า สมายัง เป๋นกำสำแดงปริจเฉทนกาละ คืออาก๋านอันกำหนดกฎแขวนหมายฮู้ยังกำกาละเวลาตังบทอันสองเข้ากั๋นว่า เอกังสมายัง ได้อนิยามิตกาละ คือบอกกำหนดกฎแขวนกาละเวลาว่าเมื่อเจ๊าเมื่อค่ำแล สมายาทัตถา อันมีในบทว่า เอกังสมายัง อันบอกอรรถะใจความหลายนัยยะ คือบอกว่าสมวายะ ขณะ กาละ เหตุ ทิฏฐิ ป ฏิลาภะ ปหานะ ปฏิเวทา บอกสมวายะ เป๋นดังบทว่า อปเวนามาสวาปิ และอุปสังคมัยยะ เมยาลัญจา สมายัญจะ อุปาทายะ แก้ว่าแม่นจื้อดังเลิง ตูคา ก็อาศัย เซิ่งกาละสมายะ คือยามเข้าไปวันพูกจะแล บอกขณะอันเป๋นดังบทว่า เอโก จะโข ภิกขเว ขโข สมัยโย พรหมจริยา นั้นแก่ต๋ามอัตถะว่าเป๋นดังว่าขณะก็ควรกระตำพรหมจริยากรรม ตัดถินี สำแดงเซิ่งพระพุทธว รูปาลักษณะ บอกกาละอันเป๋นดังบทว่า อุณหัสสะสมัยโย ปริลาหาสมัยโย นั้นแก่ว่าเป๋นกาละเมื่อร้อนและกระหาย สมายัง บอกสมูหะ เป๋นดังบทว่า มหาสมัยโย ปวาณัสสมิง นั้นแก่ว่าเป๋นมหาส มัยยะ เปื้ออันจุมนุมกั๋นในป่าใหญ่ บอกเหตุเป๋นดังบทว่า สมัยโย ปิโข เตสัตถาหิ อภิสิทโธ นั้นแก่ว่าดูกราสัตถาหิ สมัยโย ปิโข ภควะ เหตุ เอวะ อันว่าเหตุจิ่งเดียว เต อันต้าน อภิทิวิทโธ ก็บ่ได้ตรัสรู้เตื้อ บอกทิฏฐิเป๋นดังบทว่า เตนะโข ปนาสมัยเยนะ อุกาหะมโน ปาริภาจโก สมันดากุติกาปุตโต สมะยังปะวะโต อาติคุกาเร วิปาทิวะสาธิ ดังนี้ ตัตถิเต สมะยังปะตะโก แปลว่า คือก๋านกล่าวลัทธิ คือทิฏฐินั้นแล สมะยะสัตถา บอกปฏิลาภะ เป๋นดังบทว่า ติเถธัมเมจะ โยอักโข โยจักโข อุปาสาลิเก อัตถาภิสมัยโย ธิโร ปัณฑิโต ติปาวุจจาติ ดังนี้ อัตถะใจความในตี้นี้ว่า โยอัตโถ อันว่าพโยจนะอันใด ติเถธัมเมจะ ในอัตถภาวะปัจจุปันนะนั้นก็ดี โยจะอักโข ประก๋านนึ่ง อันว่าพโย จนะอันใด สัมปารายิเก อันจักหื้อในอัตถภาวะไปนานาทีโล อันว่าปุคคละผู้มีพยา อัตถาภิสมัยโย เป๋นผู้มีพโยจนะอันได้แล้วตังสองประก๋าน ปัณฑิโต ติปาวุจจาติ อันผู้มีพยา ย่อมกล่าวว่าเป๋นปัณฑิตะ บอกมหานะ คือก๋านละ เป๋นดังบทว่า สัมมานาภิสมัยยา อัตตมกาสิตุคคัสสะ อันแก่ว่ากระตำหื้อเถิงตี้สุดแห่งตุ๊กข์ สัมมานาภิส มัยยะ เหตุว่าได้ละเสี้ยงยังตัณหา มานะทิฏฐินั้นแล บอกปฏิเวทา เป๋นดังบทว่า อสมัยคตโข เหตุว่าหื้อแล้วยังพโยจนะนั้นแล สมัยสัตถานั้นบอกอัตถะใจความหลายประก๋าน ในบทว่า เอ กังสมยัง นี้บอกยังสมัยกาละหลายประก๋าน มีสังวาลาปี อุตุลาดู สามาสะ คือเดือนเป๋นต้น ในกาละประก๋านตังหลายฝูงนั้น สูตรตี้พระพุทธเจ้าเตสนาในปี๋ใด เดือนใด ฤดูใด เมื่อคืนดังอั้น พระม หาอานันทะเถรเจ้าหากแขวนกฎหมายจ๋ำเอาโดยพญาแห่งต๋น อันพระมหาอานันทะเถรเจ้าจักกดลงมาว่า สูตรอันนี้พระพุทธเจ้าเตสนา ในปี๋นี้จื้อว่าสูตรอันนี้เตสนา ในเดือนนี้จื้อว่าสูตรอันนี้เตสนา วันนี้จื้อว่าสูตรอันนี้เตสนา ยามนี้จื้อว่าสูตรนี้ ว่าดังอั้ น ก็ย่อมจักได้เสี้ยงแล เหตุตี้บ่กดลงในสันนี้ ก็เพราะว่าจักเป๋นอันตรงจ๋ำได้ยากนักแก่กุลบุตรผู้บำเพ็งปริยัติ ด้วยเหตุอันนี้ พระมหาอานันทะเถรเจ้าจึงขมวดเอายังอัฏฐกาละฝูงนั้นโดยบทอันเดียวว่า เอ กัง สมยัง นี้แล ในบทว่า เอกัง สมยัง นี้ พระมหาอานันทะเถรเจ้าตนประสงค์กล่าวว่า บ่ใจ้กาละสมัยอันใหญ่ 10 ประก๋าน คือ กัปโปคติสมยะ จาติสมยะ สังเวคสมยะ อภินิคคา นาสมยะ ทุกขากาลีลิกาสมยะ อภิมาณวิจายสมยะ อภิสมุทธิสมยะ ติฏฐธรรมสุขวิหารสมยะ เตสนาสมยะ ปรินิพพานสมยะ อันบ่หมายเถิงญาณ กิจจสมยะ และกรุณากิจจสมยะ สมยะตังสอง คือ อัตตริตะ และปริหิตปฏิปาทิสมยะ ล้ำกรณียกิจตังสอง คือ ปุทธกิจอันพระพุทธเจ้าหากเปิงกระทำ มีสีอาส ยะเป๋นต้น และธรรมาภิสมยะ อันบ่หมายเอาเตสนาปฏิปาทิ คือสำแดงสมถะและวิปัสสนานั้นแล พระมหาอานันทะเถรเจ้าบ่ได้หมายเอาสมยะตังหลายฝูงนั้น หากหมายเอาว่าสมยะอันใดอันนึ่งตี้พระพุทธเจ้าเต สนา จึงกล่าวว่า เอกัง สมยัง นี้แล ห้องนี้พระอัฏฐกถาจ๋ารย์เจ้าได้สังวรรณนายกบทว่า เอกัง สมยัง แล้วเป๋นห้องนึ่งก่อนแล สักกันดังพรหมจาราสุตตัง นิฏฐิตัง กิริยาอันกล่าวแก้ไข ยังพรหมจาราสูตรผูกถ้วนหกอันมาแต่ทีฆานิกาย ในพระสูตรตันตปิฎกสีลขันธวรรคก็บังคมสมเร็จสำเร็จ